Uaireannan. Is mise Hannah McCurdy Hancock, agus seo agaibh prìomh naidheachdan An Là às dèidh Sesh. Alexander! Agus seo agaibh prìomh naidheachdan An Là às dèidh Sesh. A-nochd, tha ceann-suidhe ùr-thaghte Dòmhnall Iain Trump a' tadhal air Sabhal Mòr Ostaig, air a' chiad trip aige dhan Rìoghachd Aonaichte às dèidh e buannachadh ann an Ameireagaidh. Bidh sinn a' coimhead air na tha seo a' ciallachadh do gheamhraidh na colaiste agus do dh'oileanaich à Leòdhas. Cuideachd air a' phrògram, fasan ùr a' tòiseachadh am measg oileanaich ann an Slèite, na naidheachdan à Leòdhas le Alexander, agus an aimsir le Caitlin NicDhòmhnaill. Fàilte gu An Là às dèidh Sesh. Ach an toiseach, ar prìomh naidheachd feasgar an-diugh. Tha Dòmhnall Iain Trump a' tadhal air Sabhal Mòr Ostaig mar phàirt den World Domination Tour aige. A rèir aithrisean an t-seachdain-sa, tha Maighstir Trump airson raon golf a thogail eadar an Tùr agus Àrainn Ostaig, rud, a rèir choltais, ris a bheireas ceannard na colaiste, Boyd Robasdan, taic, fhad 's a dh'ionnsaicheas Maighstir Trump na Gàidhlig. Seo am fear-naidheachd againn, Devan Houston, le tuilleadh air a' chùis. 'S e toradh a bh' ann air nach robh a' mhòr-chuid an dùil. Ach nuair a bhuannaich Dòmhnall Iain Trump as t-Samhain, bha cuid aig Sabhal Mòr Ostaig trang a' lìomhadh na golf clubs aca. A rèir sgioba Trump, tha an ceann-suidhe ùr-thaghte airson raon golf a thogail air àrainn na colaiste. Fada air falbh bhon bhùrach a tha e airson cruthachadh anns an dùthaich aige fhèin. Bhruidhinn mise ri feadhainn de na h-oileanaich na bu tràithe san latha. Hi, am faod mi facal còmhla riut? Chan fhaod, chan fhaod. Hi, am faod mi facal còmhla riut? Chan urrainn, duilich. Fosgail an doras! Fosgail! Tha cuid ag ràdh gu bheil Dòmhnall Iain Trump tro chèile agus gu bheil e a' tighinn dhan Eilean Sgitheanach seach Leòdhas mar mhearachd. Tha cuid eile ag ràdh gu bheil e airson clach a ghluasad thar a' chuain gus cleachdadh ann am balla. Ach ge bith dè an adhbhar, tha fios gum bi e feumail air ùrnaigh seo. Ri fhaighinn aig Sabhal Mòr Ostaig airson 9.99. Hannah. Taing, Devan. A-nis tha sinn air ionnsachadh aig SMO TV gu bheil tadhal Thrump air sgaradh a dhèanamh eadar nan oileanach an Slèite, is gu bheil fasan ùr a-nis a' nochdadh am measg an fheadhainn a tha an aghaidh a chèilidh. Seo agaibh aithisg chòmhdaichte bho Eilis NicGilleDhuinn. Mar a chuala sibh, tha Dòmhnall Iain Trump, ceann-suidhe ùr-thaghte de na Stàitean Aonaichte, a' tighinn a chèilidh oirnn an t-seachdain-sa. Tha na h-oileanaich na aghaidh air cruth gu math eadar-dhealaichte a chur air an iomairt aca, mar a chì sibh. Chan eil sinne a' dol a dh'innse carson tha sinn ga dhèanamh, bu chòir fios a bhith aig a' cholaiste. Raon golf eadar an Tùr agus AO. Tha Trump a' tadhal a' cholaiste? Tha mise dìreach measail air lipstick dubh. Uill, cha robh mi airson a bhith nam aonar. Ach, mas ann mu Mhaighstir Trump a tha an fhasan, dè mu dheidhinn an fheadhainn a tha air cur an taic ris? An e sin an adhbhar a tha bileagan dearga air daoine an-diugh? Uill, sin e bhuamsa an-dràsta. Chan eil fhios a'm mu dheidhinn-sa ach innsidh mi seo dhuibh, chan fhaigh sibh mise a ghabhail pàirt air an fhasan craicte seo idir. A' gluasad air adhart a-nis gu na naidheachdan à Leòdhas le Alexander MacLeòid. Alexander, sìon sam bith a' tachairt an-diugh? Uill, Hannah, chan eil càil a' tachairt ann an Leòdhas an-diugh, 's e Là na Sàbaid a th' ann. Air ais thugad san stiùidio. Guga. Taing dhut, Alexander. Agus a-nis dhan aimsir le Caitlin. Caitlin, dè th' againn dhuinn an t-seachdain-sa? Uill, a chàirdean, aimsir car caochlaideach a bhios againn an t-seachdain-sa. An-diugh, tha an dùthaich air fad ach an Gearasdan grianach a' faicinn an t-uabhas de dh'uisge throm. Diciadain a-màireach, 's mi a' cluinntinn gu bheil Dòmhnall Iain Trump a' tighinn a chèilidh air an t-Sabhal Mhòr. Latha math sònraichte a bhios ann. Ach cuideachd, is gas gun faic sinn mucan san adhar. Diardaoin 's Dihaoine, 's e a' ghaoth a bhios a' gabhail smachd air a' Ghàidhealtachd. 'S mar sin, nach cuir sibh clachan nur stocainnean, 's bithibh faiceallach nuair a tha sibh a' crochadh na delicates. Agus aig an deireadh-sheachdain, thig a' gheamhradh a chèilidh air an Eilean Sgitheanach, agus chì sinn sneachda na beanntan dubh is dearg. Sin a th' agam dhuibh an-diugh, aimsir car caochlaideach an t-seachdain-sa. Mar sin leibh. A bheil sibh air a bhith air an Sunday Sesh a-rithist? Cha d' fhuair sinn Diluain 's Dimàirt. Tapadh leibh, a Chaitlin. Uill, sin e bhuainn feasgar an-diugh, ach bidh sinn air ais aig 10 le tuilleadh air na tha dol aig SMO. San eadar-ama, cùm classy, Sabhal Mòr Ostaig.